Kâo čiăng blŭ ară anei lĕ kơ klei phung dôk ngă knuă anăn hŏ. Phung ngă knuă kơ knŭk kna Yuăn, ngă knuă kơ công an. Đơ jih jang phung ngă knuă, drei mĭn mơh diñu hdĭp sui hă? Amâo mâo ôh. Amâo mâo hdĭp sui ôh diñu, djăl snăk djiê đơ phung ngă knuă. Anăn brei drei lač diñu lĕ jing phung blao mơh drei lač. Arăng brei prăk, amâodah arăng blŭ, arăng brei dŏ anei dŏ dih, arăng ƀuăn dŏ anei dŏ dih. Diñu nao yơh. Mguôn arăng mưn lu, ăt diñu ngă mơh, phung ngă knuă. Kyua diñu blao. Blao drei lač. Leh anăn lĕ drei bi ƀuh dơ̆ng mơ̆ng đưm truh ară anei drei ƀuh. Dŭm phung ngă knuă amâo hdĭp sui ôh. Si ngă amâo hdĭp sui? Kyuadah msĕ si lak anih anăn. Arăng kih mă bhiâo đuč, arăng yua mă bhiâo. Arăng dlăng tuič leh yua ñu anei, arăng mdjiê. Si ih nư arăng mdjiê diñu. Hdơ̆ng phung knuă diñu mơh bi mdjiê. Tơ mâo kei A, ngă knuă kơ knŭk kna Yuăn mơh. Kei B ngă knuă kơ knŭk kna Yuăn mơh. Kei C ngă knuă kơ knŭk kna Yuăn mơh. Kei D ngă knuă kơ knŭk kna Yuăn mơh. Anăn jing kei A, ñu ngă knuă thâo mâo thŭn leh hĕ, mâo mlan leh hĕ. Anăn ai ñu hrăp leh arăng yua ñu. Amâodah anăn amâo lŏ mâo kết quả ôh. Yuăn lač amâo lŏ mâo kết quả ôh jing. Đa khăng ƀuh ñu khăng báo dŏ, kăp báo dŏ klei truh, amâodah kăp báo dŏ, mnơ̆ng dŏ, tình hình ñu mâo yơh. Amâodah ñu kăp ƀah. Anăn jing arăng Yuăn lŏ blŭ hŏng kei B anăn. Mdjiê hĕ kei A anăn. Mdjiê hĕ kei A, hdơ̆ng knuă ñu bi mdjiê. Kei jih jang đơ phung diñu ngă knuă hŏ, kei A kăn thâo kei B lĕ mơh, kei B kăn thâo kei A mơh, kei B kăn thâo kei C lĕ mơh, kăn thâo kei D lĕ mơh, jih jang diñu bí mật hơ̆ ngă knuă. Anăn jing knhal tuič lĕ hrăp arăng yua kei anei, kei A anăn lĕ, arăng yua kei B mdjiê kei A. Tơdah kei D anăn kăn kết quả lĕ mơh ñu, arăng yua ñu ngă knuă, arăng yua kei C mdjiê ñu. Jing hlăm phung knuă ñu drei blŭ hgŭm anăn. Bi mdjiê hdơ̆ng diñu. Phung knuă amâo hdĭp sui ôh, phung knuă. Ară anei lĕ thâo mơh diñu hă, kơ hdĭp mâo mlan ƀiă. Kyuadah anăn lĕ knŭk kna dôk rông, leh anăn lĕ ƀuôn sang drei dôk đĭ hdĭp. Ƀiădah anăn drei ƀuh mơh mdih mrâo phung knuă djiê mơai. Si ngă djiê? Ung thư, ung thư djiê. Kyua sa, ênuk leh hĭn, êa drao, arăng mdjiê êa drao diñu. Diñu răm năm pĕ anei. Tơ nao hơ̆k hiu mnei Yuăn, čhưn hŏng Yuăn anei, ngă ayŏng adei Yuăn anei. Arăng amâo rông sui ôh, arăng mdjiê phung knuă. Snăn jăk hĭn lĕ drei hdĭp hŏng klei kpă ênô. Tơdah drei mâo klei mhao, klei mluk dŏ anăn dŏ, drei mă bruă kơ djuê ana drei pô. Bi knŭk kna Yuăn amâodah công an arăng yua ngă knuă, ti anăp arăng drei ơ hĕ, kơ tluôn anăn drei hdĭp mă bruă hŏng klei kpă ênô. Đăm ngă ôh knuă jih ai tiê, kăp mdjiê kei anei, kăp ksiêm pô anei, kăp hưn kơ công an. Ƀiădah klei kâo blŭ knhal tuič lĕ, phung ngă knuă lĕ amâo hdĭp sui ôh. Leh anăn kăn ƀuh mdrŏng lĕ mơh diñu. Amâo mdrŏng ôh. Snăn kâo kñăm kơ ƀuôn sang drei, brei drei hdĭp kpă ênô ƀiă. Đăm ngă knuă ôh, đăm mdjiê ƀuôn sang pô. Ƀuôn sang pô lĕ dơ̆ng mơ̆ng đưm leh kơ klei anei, bi mdjiê hdơ̆ng pô, ƀiădah knhal tuič lĕ, đơ phung ngă knuă hơ̆ drei ƀuh djiê lŏ. Pap mơh dlăng kơ diñu. Lač jăk.